Karon hay nagdaho, no? It sangka plastic, transparent plastic sachet, no? Transparent plastic sachet, mga kasimanwa, it suspected shabu. Noche de Ronda. Sa aton nga poseur buyer, police, no, mga kasimanwa. Kabaylo it 8,000 pesos nga buy-bust money. No? Ha? Okay, sige, dali eang gid. Pa-message na lang ngani si Kas Jerome dayon, Kas Marlo, no, nga kuan kita, nagaaeang-aeang man kita. Noche de Ronda. Okay. Kaina abi hay ako man kana nagtawag, unfortunately. Aeang-aeang man ana karon. Aeang-aeang man ana nga linya. Anyways, boss, saeamat gid, ha. Sa aton nga technical partner, nakapanumbalik ro aton nga Facebook Live. Noche de Ronda. Okay, sige. Okay, thank you so much, kasimanwang Lisel Temporasa Tambong, no? Okay, pareng Gregorio uman sa mga taga-Sitio Dag-as, no? Lupo, Altavas, Aklan. Noche de Ronda. Anyways, 8,000 pesos, mga kasimanwa, rong buy-bust money. No, may marked money. Abi, linglingon ta uman dong information, no? Okay. Okay, 8,000 pesos per gram, no? Ro daya kara nga kuan, anang pagbaligya sigon sa transaksyon abi nanda. Daya kara nga illegal nga droga, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Okay. So, pasaeamatan ta na lang man, in fairness, aton nga mga kuan, gin-inform mo imaw, partner. Ay, indi kita makakuan anay, pagpalihog lang kita kuan anay, no? Okay, sige. So, sa daya kara nga mga ginakasa nga mga buy-bust operations, naga-reflect man da actually sa aton nga banwa, no? Sa panan-awan it iba, ag sa mga nakasayod, di ba, mana hay, hambae hay drug-cleared eon ro aton nga banwa't Kalibo, no? Sort of clarification, no? It does not mean man abi matuod nga kon halimbawa, cleared eon sa illegal nga droga ro isaeang ka lugar, hay wa gid ta it matabo man nga quote and unquote, pagbaligyaanay it daya kara nga kuan, daya kara nga illegal nga droga. Noche de Ronda. Pwede ta bisan daron makaeumpat-eumpat, makasaylo-saylo kon siin, depende sa anda karon nga kasugtanan nga meeting place. Noche de Ronda. No? Mga kasimanwa, pero sige lang. Importante ro aton nga mga kapulisan hay wa nagapahuway karon, no? Sa kampanya kontra sa illegal nga droga. Kasimanwang Boyet, ano ra, Igenya gid man da or Ikenya, no? Igenya abi mat-a dikaron nakabutang, no? Okay, good evening, kasimanwang Malbert, kumusta ro binaril sa Venturanza ngato? We are giving all the chance, no? Ay ongoing pa ro investigation, no? Personally, naga-contact man ako sa mga sources naton, no? Para nga mapaabot kinyo ro mga impormasyon, no? Alinon man naton abi mana it proceed sa lugar ag mag-live kita to nga wa man it sueod ro aton nga impormasyon, wa kita information pa. Noche de Ronda. Okay, so standby lang kamo una, no? Mga kasimanwa, sa daya kara nga natabo nga shooting incident sa may Venturanza, Banga, Aklan. Alas 7, alas 6:47 aton karon nga oras, mga kasimanwa, no? So, babantayan ta lang man hin-aga kon ano development, latest nga information sa daya kara nga naging subject it buy-bust operation, no? Kon imaw baga kara hay, SOP man abi nga ipa-drug test imaw, no? Nano ayhan dong resulta, no? Imaw baga maliban sa ginaalegar nga pagduso it illegal nga droga, hay nagagamit man ayhan imaw, no? Anano kara ro anang classification or treatment it aton nga mga kapulisan, no? Imaw baga ra hay, quote and unquote, no? Big fish, mabahoe nga isda. Sa daya kara nga klase it illegal nga aktibidad. Noche de Ronda. Pero daya ngara nga mga operations, mga kasimanwa, no, magaserbi man da nga paandam, no, sa mga kasimanwa naton nga maybe, pero anda nga rason is source of income, alinon naton, no? Bisan alinon it gobyerno ka kampanya, no? Kon nagabulig man do aton nga nagakasari-sari nga sektor, no, sa pagpahanumdom sa mga igmanghod naton kara, kon literally mas matimbang rong kawsa nga daya lang gid ro amon nga nasayran nga trabaho, open and close parenthesis. Noche de Ronda. Okay, wa na kita karon it, kumbaga, mahimo pa gid, no, nga kita abi man sa community rong maghubog pa sa andang panan-awan sa kabuhi. Okay? Basi ngani man, no, kita sa community, sa sosyedad, sa mga igmanghod naton nga may mga kapareho kara nga ginaagyan, gina-experience, mga kasimanwa. Basi ro iba kanda kara literal nga nagdangop katon, nagpanuktok sa aton nga mga tagipusoon. Pod, boss, amo, manager, ha? Sir, ma'am, apply ako trabaho. Tapos hay na-deny naton bangod mat-a na sa aton nga mga kadahilanan nga aeang-aeang ro anang qualifications, no? Indi imaw it qualified sa duyon karon nga posisyon, abi halimbawa, nga gina-applyan nana. No? Magawas karon, literally, wa eon imaw it iba pa nga skills nga maging somehow alternatibo nana nga maging source of income, no? Indi man abi mo halimbawa pwede sa construction dahil may masakit imaw, no? Or wa imaw it padrino sa ana nga pag-apply it trabaho. Ha? Indi man imaw kaantigo magpanguma, ag wa man imaw it ueumhan. Mga bagay baea nga makonsider naton literal, legit nga rason it iba naton nga mga igmanghod, not necessarily nga excuse. No? Suwerte man ngani mat-a kon amat, may mga igmanghod ana kita nga wa naga-surrender sa hamon ng buhay nga ginatawag. Kaya ko ngani mana magtrabaho, sabat abi mana it isaeang ka PWD naton nga igmanghod. No, gai ako. Okay? So, bukon man abi matuod kita it una sa anda nga sitwasyon, no? Maybe, aeang-aeang para sa anda nga sitwasyon nga literal nga magpangamuhan, no, dahil may maibilin gid or wa it ibilin ku anda nga mga maintok nga mga unga. Something like that. Wa man naton ginapangunahan do anda mat-a nga mga rason. Or maybe, sa mabubug-at ag seryoso man nga kadahilanan, ro isaeang ka persona nga nagiging subject it buy-bust operation, isaea man ka literal nga user. Dahil ngani nga indi na man kaya nga susteniran do ana nga bisyo, mabaligya man imaw. Noche de Ronda. Okay? Magawas karon, siyempre, abo abi nga nagapati, mga kasimanwa, nga kon mag-entra ka di karon, magsueod ka di karon, hay kabahoe ro imong kwarta. No? May mga istorya, di man kita mag-mention it mga pangaean, no? Nga naga-engage sa mga duyon ngaron nga aktibidad, no? Naga-reflect ro malisyoso nga sitwasyon ku anda nga pagpangabuhi, wa man mana abi imaw ron it trabaho, no? Tapos hay wa man mana it pamilya sa abroad nga abi mahambae nga palangga imaw, bakean imaw it maeahaeon nga motorsiklo. Noche de Ronda. Can afford nga magtener sa isaeang ka may kamahalan man perhaps nga apartment. Ngani ro iba nga mga pumueuyo, iba nga mga nakakilaea kanda, nagaduda-duda man. Ta, kon madakpan eon gani sa isaeang ka buy-bust operation, naga-conclude nga gai ko man gali. Di ba, mga kasimanwa? No? Ngani nga ro gobyerno hay maybe hasta lang man sa kampanya, no? Pero sa minatuod, ha? Ay sa mga nakasayod, may una man nga programa, no? Basta magkooperar ka lang, no? I-submit mo ro imo nga sarili sa gobyerno, hay may una nga nagahueat nga mga programa, no? May lugar man para sa mga ginatawag naton PWUDs, or persons who use drugs, mga kasimanwa, nga willing magbag-o. Okay? May mga ginatawag ngaron nga Balay Silangan, kon sa siin taw-an kamo it kahigayunan nga magbag-o, makabalik sa normal nga pagpangabuhi, ag literal nga maging productive, no? Para sa inyo nga mga sarili, para sa inyo nga mga pamilya, para sa inyo nga puturo, ag puturo it inyo man nga pamilya. Noche de Ronda. Ugaling, haron eon man kita, mga kasimanwa. No? Haron eon man kita sa mga sitwasyon nga hara, mga ginapaabot man katon nga mga concern, ano? Nga maybe, basi matuod, ha? Ginapaabot na lang man da sa aton nga mga tagpaeamati, especially sa mga concerned agencies, no? Mga kasimanwa, concerned agencies. If ever, ha, may mga sitwasyon matuod nga nabubutang man sa aeang-aeang rong budget. Ha, one time, di ko lang ma-recall kung siin nga banwa. Okay, anyways, nga nagahambae nga wa ta gihapon mana ro amon nga budget para dikara, no? Ngani nga maalin man kami iya sa Balay Silangan, magtilinanga? Oh, you see? Mga bagay man nga nakikita naton posibilidad, mga kasimanwa. Sa iba man naton nga mga igmanghod, sorry, nagapupisngo ako, no? Pasensya gid. Inagon sa sitwasyon nga naga-avail it programa it gobyerno nga literal nga nagabalik sa duyon karon nga bisyo or illegal nga aktibidad, mga kasimanwa. Noche de Ronda. No? Masubo nga realidad. Pero aton mat-ana abi kara again hay, okay, fine, no? Hay wa kita it tawag kara. Okay, dali eang gid ha, nagasinyas eon aton man nga technical partner, mga kasimanwa. Alas 6:52 aton karon nga oras. Atensyon sa mga nagtaya, nakahingabot taya para sa evening draw it PCSO Small Town Lottery. Araw naton ginahueat-hueat. By the way, ha, good luck sa mga nagtaeaya. Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated. STL 7 PM Draw. That every day we have two chances of winning. That is 2 PM and 7 o'clock PM. The result for our 7 o'clock PM draw is only for the province of Aklan. For those who have just tuned in to our FB Live, we'd like to inform you that we've just conducted a series of activities for pre-draw proceedings. And now, we are ready for the actual draw. May we ask our AAC representative to give the official go signal? Okay, may go signal kita sa AAC representative. Aklan, let's go. PCSO Small Town Lottery. Stand ready for the first winning number. The first official winning number is number 20, numero 20. Now we're ready for second winning number. Our second official winning number is number 2, numero 2. Okay, our official winning numbers for tonight, August 7, 2024, Wednesday, 7 o'clock PM draw. Our numbers, 20 and number 2 in exact order. Grabe nga numero ba, no? Oh, anyways, there you go, ha, ro evening draw result it PCSO Small Town Lottery Aklan. Recap naton, ha, para sa benepisyo mat-ana it mga kasimanwa naton nga wa makahingabot, ha, sa pagpamati, pagsubaybay sa nasambitan karon nga pag-draw makara nga gabii, of course, ha. And nabatian man naton again, ha, sa mga nagapangutana, duyon hay para eamang sa probinsya it Akean nga draw, mga kasimanwa. Evening draw again, mga kasimanwa, Wednesday, August 7, 2024. Again, mga kasimanwa, ro mga winning combinations for tonight, 20 and 2. Numero 20 ag numero 2. 20 ag 2 sa tama nga pagpasunod. 20 and 2 in exact order. So, yun, mga kasimanwa, ha, of course, hatod katon it Great Lion Gaming Ventures Incorporated, ro solo nga lehitimong partner it PCSO for Small Town Lottery Aklan. Sa mga wa magdaog, sa mga napierde ag literal nga nagsunggod, ha? Oh, better luck next time, ha? O kami nakabuoe man ta kara nga winning combinations para kara nga evening draw, mga kasimanwa, 20 and 2. Ano pa aton nga mahambae, of course. Congratulations, kasimanwa. Yehey! Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated. STL 7 PM Draw. Noche de Ronda. 1 minuto makaligad sa oras it alas 7. May mga dugang kita nga mga, okay. Reaction ni kasimanwang Lisel Temporasa Tambong, "Malaking pera, malaki ring problema, sir, kun hidakpan." O, minatuod. Siyempre, kasuhan ka, no? Kun kasuhan ka, hasta nga abi mapamatud-an gid nga ikaw hay guilty beyond reasonable doubt, no? By the way, ma-share ko man kinyo rong isaea ka manami nga message halin man sa social media, no? May tatlo gali kuno ka mga lugar sa aton nga kabuhi nga maga-remind katon sa mga bagay-bagay, no? Mga kasimanwa, ma-appreciate naton ro daya kara nga mga sitwasyon kun una kita dikaron, no? Una-una ngani, ma-appreciate naton ro health nga ginatawag kun una kita naka-confine, nakahilata sa ospital. Noche de Ronda. Okay? Ay, gali. Huo, no, matuod, no. Trangkasuhon ka ngani hay nalisdan ka eon. Sakit ing eawas. Wa ka't gana magkaon. Aburido ka. Indi ka kahulid kay misis mo. Okay? Seriously speaking, no? Ma-deprive mo ro imong sarili sa mga bagay nga ginaobra mo normally. Ha? Dumduman ninyo pa gid ngato sa time it pandemic, mga kasimanwa, may sintoma ka eang una, nagakuan ka hay, ag masayran ka, gina-quarantine ka't imo. Noche de Ronda. Okay, dumduman ninyo to. So, sa aton, mga kasimanwa, no, seriously speaking, matuod man hay indi naton ma-appreciate ro health nga ginatawag, pagusto kita sa aton eawas. With all due respect sa tanan nga mga may bisyo nga nagapamati una, matuod, no, literal kita nga may pagkadugay, hambaeon kita't asawa ta, ginikanan ta, mga unga ta, no, wa eang sa aton nga bungoe. Pero kon una eon kita nakahilata sa hospital bed nga ginatawag, madumduman mo dayon. Magaoy eot-ang nagaeubog iya sa ospital. Nadumduman ko tag ako hay mabaskog pa. Okay? So hopefully hay i-value naton aton nga kalusugan. Gina-share ta man da sa mga tagpaeamati naton nga maybe sa makaron, no, nati-take for granted raya nga realidad ag padayon nga nagagamit it illegal nga droga regardless man kon ano ruyon ngaron. Literal nga abuso sa eawas. Okay? Ikaywa nga lugar, mga kasimanwa, ma-appreciate naton dong freedom, kahilwayan, mga kasimanwa, kon una kita nagabuyot, ha, sa bakal ngaron o rehas na bakal kon mapriso kita. Noche de Ronda. Huo, no? Nami ta gawarang-warang, nami ta nagabrum-brum, sker-sker, nami ta nga una ka sa imo nga pamilya. Ha, kaibahan mo imo nga mga unga, nagaihapon, nagapamantaw it TV, pagkatapos hay patueugo't temprano ro mga unga. Freedom! Kalayaan! Noche de Ronda! Kay nano pa abi aton nga iba pa gid nga i-explicar karon. Thank you so much, by the way, sa 29 naton ka mga live viewers, ha. Salamat gid nga abo. Masubo ngani kon halimbawa, ikaw hay isaeang ka unga, no? May ginbayular ka sa sugo it imo nga ginikanan, no? Wa ka nagtuman, naakig imong ginikanan, grounded ka. Iya ka sa baeay, wa ka't guwa-guwa sang adlaw. No? So, kuebaan ka man, masunod ka man, mga kasimanwa. So, limitado imo nga hueag, no? At least ngani, una ka sueod ku imong baeay, hay ro iba hay sa sueod it bartolina. Sa sueod it prisuhan nga sari-sari rong imo nga pakitunguhan nga mga tawo, sari-sari nga mentalidad, sari-sari nga hugom, ay, sorry. Seriously speaking. So, naganuoe ka rayon, nagadungok ka rayon, nagapaeumaw-eumaw ku imo nga mga mata. Oh, my goodness, ha? Sorry. My goodness, I miss the days when I am free. Noche de Ronda. Tama man akong grammar ngato, Kasimanwang Lisel. Pangatlo nga lugar, mga kasimanwa, hara rong kaeabanan hay wa naila istoryahan sa aton nga pagpangabuhi. No? Sementeryo. Noche de Ronda. Haron eon, dead end eon, mga kasimanwa. Okay. Kon may kahigayunan ka pa nga makarealisar, hay wa eon ngani, brownout ka eon, no? Ay, imong pamilya ron. Ha? Life is precious. Madumduman ta dayon nga manami gali bisan papaano, puraot man, problemado man, although may una nga nagahambae nga ano gid man nga klase it kabuhi aton ngara, no? Pero kon una ka sa sementeryo, 6 feet below the ground, mga kasimanwa, no? Kaeuoy man dayon imo nga pamilya. Okay? Wala talaga, sir, nagsisisi sa una, pirmi gid sa ulihi. Amen to that. Noche de Ronda. No. So, maabot mat-ana ron. Ako personally nagapati man, no, nga magaabot man do adlaw nga literal kita nga maga-convert sa aton nga sarili sa grasya it Ginoo. No, matuod man, diparahan ta, matuod man, pirmi man mana ako inagto simbahan, dungoe man gihapon ako. Maybe may mga reasons man karon, sa mga nagainagto sa simbahan, sa mga nagapinangadi, sa mga nagapinangamuyo, pero still, nadidiparahan nga nagailinubra gihapon it saea, literally, no? Indi eang magduea it pageaom. Sige, hiat. Mas mayad ron nga sa aton nga pagpangabuhi, nakakabati kita it mga sermon or Word of God, no? Kon siin man kamo una nga religious organizations naka-belong, no? Kaysa sa uwa gid, at least gina-submit naton aton nga mga sarili, "Lord, basta patawara gid kami ngara hay nahuya man kunta ngani ako ilinagto ko iya, ginalinibak man ako't mga tawo." Ining paeasimba man iya, baba man iya. Ay! Di ba? Ning pakasimba-simba mana, ning bastos man mana batasan. Sige lang. No, sige lang. Go ahead. At least, nagaagto sa simbahan. Noche de Ronda. O, Dali eang gid, alas 7:09 eon naton karon nga oras, mga kasimanwa. Sin-o rong biktima sa shooting incident nga natabo kaina gid eamang nga hapon sa Venturanza, Banga, mga kasimanwa. Gatinguha kita, don't worry ha, nga makabuoe kita it mga information. So kon indi man iya sa aton nga palatuntunan, sa amon karon nga Facebook page, no? Sa mga nakasayod eon una sa insidente, sayod naton nga literal nga masubo ro inyo karon nga mga baeatyagon, no? Makahambae abi ro aton nga mga OFWs, mga igmanghod ta from outside the province of Aklan. Normal ga-react, baw, grabe gid gali man ro sitwasyon una. Indi man. Mga pila man lang da man ka mga isolated cases. 10 minutos eon makaligad sa oras it alas 7:00, mga kasimanwa, magapanumbalik pa kita pagkatapos gid eamang pila ka mga reminders. Pangabay, hueat-hueat sa kamueunan. Noche de Ronda. Ako si Jonalyn Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MX-traordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal. Masaligan ko gid. Mabudlay ang adlaw-adlaw nga ulubrahon, pero sa kada bugtaw nga maayo ang lawas, miracle indeed. Gani, kung may hugot nga pagsalig sa Dios, may MX-traordinary blessings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. My next number. Mayad nga balita sa mga miyembro konsumidor it Aklan Electric Cooperative. Nagabalik uman ro Magbayad sa Insaktong Oras, Kabaylo it Bugas raffle promo. Bukas para eamang sa mga residential accounts nga makabayad sa adlaw mismo o bago ro due date sa bisan siin nga Akelco paying offices. Kwalipikado ka it isaeang ka raffle coupon para sa tsansang makadaog it 2 kilo nga yummy rice. Korek na korek kon may nakasueat nga congratulations sa mabunutan mo nga raffle coupon. Ops, indi pwede ro past due bills ha. Ro direktor, officers ag empleyado it Akelco hay indi pwede nga mag-entra. Magbayad sa Tamang Oras, Kabaylo it Bugas raffle promo. Whirlpool Appliances brings you a new era of home living, where we are all about sensing what matters. Elevating your lifestyle has never been easier. From Whirlpool washers that adapt to your laundry needs, to refrigerators that extend the freshness of your food items. As an American pride for over 110 years, Whirlpool is dedicated to creating innovations that truly matter. Experience the Whirlpool Sixth Sense innovation. Whirlpool, sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool. Sino po sila? Jenny Arcejo. Taga-saan po, Nanay? Vigan, Ilocos Sur po. Nanay, kayo po ba ay umiinom na rin ng ating rice coffee? Opo, kuya. Pati yung hipag ko, Rice Coffee Mix din ang kape niya ngayon. Yung pong pag-iinom po ninyo ng ating rice coffee, ano po yung mga naitulong sa inyo? Mahimbing na pagtulog ko. Wow. Tapos yung mababang hemoglobin ko, normal na. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Life Extension Vitamin D3. Ako po si Carmelita Siote. Nung magpunta po ako sa Life Extension, binigyan ako ni Doktora ng Life Extension D3. 77 po ako, minsan lang po magkasakit. Ako po si Doctor Manfred Marpa, isang doctor of medicine. I would like to recommend to everyone, regardless of age, whether you're an adult, a young child, or a pregnant mother, pwedeng mag-take ng Life Extension Vitamin D3. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Mabibili sa mga butika. DS Battery Center is now in Kalibo, a Motolite battery distribution in Aklan. Services: we check, install, and sell Motolite batteries for private cars, SUV, MPV, sedan, pickup, van, truck, heavy equipment, motorcycle, generator, and pump boat. Visit us at corner R. Roldan and Mabini Street, Poblacion, Kalibo, Aklan, in front of Torres Oliva Building. Contact numbers 273-3116 or 0960-3854956. Come and visit now at DS Battery Center. Basta Motolite, pangmatagalan! Motolite Solar Panel Battery is now available at DS Battery Center. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar. Nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man eh. Nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali nga sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid tatlo ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga butika. Sa inyo nga pag-uli sa Aklan, magsakay sa pinakabag-o nga barko, ro Starlight Ferries Incorporated. Ro Starlight Ferries Incorporated. May biyahe adlaw-adlaw, halin Batangas paagto sa Caticlan, kada alas 7:30 it agahon ag hasta alas 7:30 it gabii. Starlight Ferries Incorporated. Nagabiyahe man halin sa Caticlan paagto sa Batangas, kada alas 7:30 it agahon ag alas 7:30 it gabii. Starlight Ferries Incorporated. Malimpyo, madasig, komportable. Ag wa man kamo it kahawagan, tungod nga ihatod kamo sa inyo mga probinsya, bangod may mga biyahe man sa Calapan, Roxas Mindoro, Odiongan Romblon, San Agustin Romblon, Romblon Romblon, Magdiwang Romblon, Roxas City Capiz, Cebu City, Surigao, Nasipit, ag Dapitan. Ngani, mga kasimanwa, indi eon magdaywa-daywa pa. Magpa-book eon it inyong ticket makaron. Para sa dugang nga kasayuran, mag-contact sa 0956-308-2407 o bisitahon ro andang Facebook page at Starlight Ferries Incorporated. We sail, we ship, we serve. Mataas bala ang imo blood sugar? DTX 500. Ikaw bala ang may diabetes? DTX 500. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo kag gakontrolar sang imo blood sugar. DTX 500. Masaligan, epektibo. DTX 500. DTX Coffee Mix. Si Leslie Katay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala, gaamat-amat man ko slim. Kay may ara ang chia seeds, pampasexy gid man niya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Accessible, fast, and convenient loan ba ro ing ginausoy? Iya eon ro Asialink Finance Corporation para kinyo. Get the funds you need sa amon nga Sangla OR/CR loan product. Pwede rong OR/CR it inyong kotse, truck, taxi, and PUV. You can also drive your dream car or get a new truck sa amon nga car and truck financing. Pre-owned or brand new man, pwede iya. But wait, there's more! Pwede mo man isangla ro imong titulo it property through our newest product, Real Estate Mortgage Loan. Bisitahon ro amon nga branch sa Kalibo or contact us at 0917-592-8514 to get started. Dahil dito sa Asialink, you have us. Noche de Ronda! Padayon kamo nga nagapamati sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Noche de Ronda! Sa pinali na kita nga porsyon, mga kasimanwa, it aton nga rang pag-ililiba paagi sa palatuntunan ngara. Noche de Ronda! From kasimanwang Sam Dalida, haba, good evening. Same gid sanda ni Papa, sir. Sin-o ra to? Ay, good evening anay gali man kay Reverend Father Ulysses Dalida. Una na makaron imaw sa parokya it San Isidro ba, no? Correct me if I'm wrong. Sa Lezo Catholic Church. Good evening, Padre, ha. Sin-o ngani imo nga partner una gon? Aton nga mga friends naton sa kuan, no, sa clergy nga ginatawag. Ba, kon ako man ko una ngato, during my college days hay nagsabat man ako sa panawagan, basi wa't Kasimanwang Malbert makaron nga nababatian kamo. Sige lang ah. Anyway, sa alas 7:20 aton karon nga oras, mga kasimanwa, ha, sa nabilin nga mga minutos it aton kara nga paeatuntunan. Noche de Ronda! Nagakuan kita, naga-contact man kita habang naga-commercial, no, sa mga kapulisan naton, no, kon anano rong natabo gid, no. Unfortunately, ginakuan anay kita, no, ginaistorya kita it mga a matter of pilang segundos, siya ngani, sir, dali eang gid, sir, ha. Ongoing pa, et cetera and et cetera. So, hueaton lang naton rong mga informations nga maitao katon it aton nga mga kapulisan, no? Ag pasensya man abi, siyempre, kon ako ro inyo nga ginapamangkot, nagapangayo ako it pasensya, on board abi ako, no? Wa ko rito kaagto sa lugar. So ngani, standby lang kamo una. Ag habang nagahueat-hueat kamo runa, no, I would suggest, para sa malinong naton nga pagpangabuhi, no, pray over naton abi aton nga mga kasimanwa, no, maybe may mga problema sa pangabuhi, no, nga abi hay maghawan man rong mga paino-ino ag malikawan ro paghimo it mga kriminalidad, mga kasimanwa. Again, sa gin-share naton ngato kaina, no? Maeuwas sa kabay nga indi kita magmasakit, no, indi kita mapreso. Agud kon in kaso nga mag-abot do adlaw nga maduea kita sa ibabaw it kalibutan, at least ro edad baga hay satisfactory man katon, no? Joke-joke man lang, pero kon hamaan, ha, taw-an kita it edad nga 200, okay siguro, no? May una ag, di ba? Kon nagabasa-basa kita it sangkiri, no? May una tana nga nagkabuhi sa ibabaw it kalibutan nga sa pahanugot literally it aton nga mahal nga Makaako, no? May nagpangutana, nalipat ngani ako kon nagsin-o nagpangutana ngato, ay, ro sabat it Ginoo hay, kon gusto ko nga mabuhi imaw mientras tanto hay ano kimo raya ngara, no? Grabe man nga pangutana, no, mga kasimanwa. So again, ha, life is precious. Apesar nga hambaeon naton may mga kalisdanan kita nga nai-encounter, magahagan-hagan ron kon antiguhan kita magdangop sa aton nga Ginoo. Noche de Ronda. And that is, seriously speaking. Alas 7:23, mga kasimanwa. And with that, inyong nabatian dong, may pahabol pa, dali eang gid pa. Good evening sa mga taga-Tambayan ng Tropa Group, ha. Happy first monthsary sa lahat, admin and members, salamat sa pagbasa. Kasimanwang Noisky Benesisto. Sige, thank you so much man, ha, partner. Ag again, inyo nabatian dong Miyerkules nga edisyon it aton kara nga paeatuntunan. Noche de Ronda. Kabay unta nga naging mapuslanon kinyo ro paghatod naton it mga balita, impormasyon. Naging mapuslanon para kinyo ro daya kara nga paeatuntunan. Again, sa mga pangga naton, mga darling, mga sweetheart. Sa tanan nga always nagapamati, nagapati, ag nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. Saeamat, saeamat nga abo kinyo tanan, ha. God bless you all. Sa inyo nga pagdesisyon nga kami ro inyong pamatian sa daya kara nga kagab-ihanon. Speaking of saeamat, of course, indi kita magkalipat nga magpasaeamat man sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton ag pagabatonon pa halin sa mahal nga Dios. Kabay unta mga blessings ngara maga-remind gid katon, ha. Maging blessing kita sa iba man dahil ngani nga walang taong nabubuhay para sa sarili lamang. Partner naton technical Kasimanwang Marlo Zaraspe, sa pag-supervise sa gihapon, of course, it amon karon nga officer in charge, Kasimanwang Jopel Perucho Magpusao. Overall supervision it amon nga CEO o kon Chief Executive Officer, and at the same time, our KBP Aklan Chairman, Kasimanwang Apol Zaraspe III. Para sa patas ag may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko, ako si Kasimanwang Malbert Dalida it number 107.7 Energy FM Kalibo. Kasimanwa ko, palangga ko. Noche de Ronda. Ay, pangga! Ay, pangga! Energy FM. Number 1. Energy FM. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason, na-diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian